My channel, teman-teman. Aku tahu perasaan kalian. Pasti kalian merindukan aku, bukan? Bener, sama, gue juga merasakan kayak gitu. Lam até wak rhot, hoi, Cut Bul hana deuh dipuka keumah, hai ho jak Cut Bul nyoe, kok hana tampil-tampil. Tenang, Cut Bul lover, tenang. Pasti ini kalian lagi bahagia kan, menunggu gue. Sama, teman-teman. Keu baroe kupeugah, ka eu mata keumong. Nyoe keumong karena kuklik. Keumong karena hék that ku éh. Jadi gini, teman-teman, ceritanya kan. Aneuk lôn nyang putéh beuklam kon hana sehat. Nyang itam hana sehat, nyang itam lagèe biasa dengan tenaga super. Walaupun ka eu ubit-ubit cabai rawit nyan, kobra tiga jih, teman-teman, han patah mental, han ban kan. Óh lheueh nyan, man kiban lom Cut Bul cerita. Hai, peue kiban, eh, ka trok, eh, ka eu. Balik dah peugah awak, "Halo, anak-anak ganteng. Kenapa? Gimana? Kenapa pertama cerita? Makanya abang jangan capek-capek." Eh, ka eu teman-teman. Baru keuneuk peugah haba ka trok, eh, nyoe pat saboh teuk. Halo, pasukan jak lauteun aja kah? Nyoe, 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 para-para tim Kopassus. Nyoe, kiban, oh, kiban pun ai peugah cewek mengenai, oh. Iya, sayang. Eh, ka eu. Kiban pun cerita ni. Eh, nyoe tim-tim Kopassus nyoe, teman-teman. Nyoe model-model jeuet taba lauteun. Hai, kan karu jih model, Kak. Bèk ka peusama seragam putéh jih. Jih nyang na teupeu si, waploh peuet jeuet Instagram tu. Nyoe bèk teungoh yah. Oh, na curhat nyoe, teman-teman. Bèk, eh, ka eu. Eh, ka eu, baru Mami neuk buka TV ka mulai ka peugah kuda. Duek beuteunang, duek beuseungab, duek bèk cat that kreh keudeh u langét. Ya, han keu lagèe nyoe, han jeuet kupeugah haba lôn. Makasih sayang, ya. Peue na kasus? Maka jih kali kupeugah bèk meusapa-sapa dua keuh. Asai sapa dua titi uroe Tuhan meupaké ka eu. Eh, ka seusak nafah. Pakon? Sapa keuh? Oh, sayang. Abang! Baru kupeugah bak media, baru kupeugah bak media, droe keuh kuat mental jeuet taba lauteun keuh. Peue ka klik awai that nyan peukara keu lawan sagang putéh nyan, ya keuh. Kiss Mimi sigoe, sayang. Adik, Mimi, Mimi apa ni? Yes, oh my God! Terima kasih anak-anak. Tok aneuk lôn nyang na peugah Mimi cantik. Jadi, teman-teman, beuklam na saboh cerita, kah? Kukheun meunoe Darling. Ilôn kan beungèh ku ngon Darling beuklam. Kan beungèh kupeulaén, teman-teman. Kukheun bak gobnyan, "Darling, neupajoh bu." "Ha'ék pajoh bu," kheun gobnyan. "Ha'ék kupajoh bu." "Pakon?" "Hana sehat." Inan bèk karu-karu na kadeungö. Meunan lagèe nyan kupeuduek, beulagèe nyan teuduek. Bèk lé ka duek lagèe nyan. Bèk enteuk na nyang cukéh keunoe, cukéh keudeh. Nyoe kujok bololo keujén enteuk. Beuh. Teman, sambung bacut cerita, sambung bacut cerita, kah? Kukheun meunan bak Darling. "Pakon hai neubu, Darling?" Kupeugah lé meunan kan. "Hana sehat." Kukheun meunan bak lôn. Jeuet kupeugah. Pulang, gam. Bèk gadoh ka pajoh saka, mamèh keuh tu. Kaseb ganteng ika, bah adék mantong nyang mamèh. Bèk le that peue pajoh, enteuk ka cirét. Peugah lé iputa pruet, wapa na, peue bah iputa pruet. Jeh keumpeuen. Oh, gulaku. Mai tapiké aneuk miet Cina, gula, gula-gula ka gulaku. Watèe jameun mak keuneuk ka teupeue. Tubèe payah kupeukreueh ngon jeuet keu saka. Mai teupeue troh awak nyoe watèe masa konflik. Gadoh peugah haba konflik Cut Bul ka thôn 2022. Boh ka iem. Ka iem, nggak ka deungoe cerita, ka. Alien kan, geukheun hana mangat badan ku, hana sehat, geukheun nyan. Ka jeuet lah, Darling. Tiba-tiba, teman-teman, na nyang DM lôn, na nyang DM lôn. Cut Bul pat neuh, kheun meunan kan, Cut Bul pat neuh, Darling nyang pat teungoh geupajoh bu bak keudè lôn. Ka piké, teman-teman, tam, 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 berasa disambar petir, sakét até lôn. Han sakét até teuh. Memang sih teuma bu atra bunoe cot uroe. Atra cot uroe keunan lôn kutumis. Gam! Bèk ka rumak teungoh peugah haba, teungoh curhat. Teungoh ku, nyoe bèk ka peugah sapat mengenai kasus nyoe. Bah awak droe mantong nyang teupeue. Beuh, meunyoe na 70 ribèe penonton nyang keu sesama 70 ribèe. Nyan bèk lé ka cerita-cerita yue bak rambôt. Kaseb nyan mantong ka cerita. Kok palak ke teman-teman. Berasa isambar petir até lôn, sakét até, teman-teman. Walaupun lah hana kumasak, tapi setidak jih kan geupajoh bu i rumoh. Nyoe hana. Ku ikheun meunoe, Cut Bul ron pat, nyoe teungoh pajoh bu Darling bak warong lôn. Nyoe ku screenshot, kupeuleumah bukti, pane na trép, teman-teman. Langsung kukirém bak Darling. Oh, rupa jih hana mangat lé teuma bu i rumoh, ha? Ka mangat teuma bu idéh luwa, ha? Hana jan 5 menit, putéh tapak geuh, teman-teman, putéh tapak geuh hana jak biasa. Biasa kan Darling geuwoe poh 1, teungoh 2 geuwoe kan, teman-teman kan. Nyoe poh 10, poh 10 lheueh kuteumeung beurita nyan langsong cui, subel ting tung. Pura-pura hana teupeue keh. Pura-pura hana teupeue, pura-pura hana teupeue. Geutamong lam kama. Hai pakon keuh. Igak nyan ka kuteupeue karena Darling meunyoe salah roh yang terbesar, kukeuh maklum. Nyoe hana lé magun-magun sampai seumur hidup. Kata oh ka model keh, na sedih-sedih bacut kan. Ilong meunyoe ka palak keuh lagèe nyan, teman-teman. Nyang keuh lagèe nyoe kukurung diri di kamar, tidak mau berbicara, hana kupeusan-peusan sapeue. Beuklam keuh maklum. Kiban lé nyoe taneuk keureuja teungoh na buet teuh keuh. Hana seumangat teuh dara barô di rumoh beungèh. Semenjak kapan geukheun-geukheun dara barô? Biasa geukheun, "Eh, halo. Eh, halo. Eh." Kukheun makanya, "Hai bang, payah gadoh a, e, a, e, neupiké lôn bui." Dum nan palak aku, teman-teman. Ka geupeugah geukheun keu lôn dara barô. Biasa jangankan dara barô geukheun, geuakui lôn bahwa lôn peurumoh gobnyan mantong bak gob han geuteujeuet. Ngon soe neujak? Na ngon. Geukheun keu lôn na ngon. Na ngon. Kukheun makanya, "Hai bang, ilong nyoe kon ngon. Ilong nyoe peurumoh, pakon hana kheun kujak ngon ma i dara ataupun pakon hana jak neukheun ngon ma si agam? Keupeue meuceh neukheun keu lôn kujak ngon ngon? Lôn nyoe kon ngon droeneuh, darling, tapi istri, teman seumur hidup, pakon hana neukheun? Na awak inong lam moto nyoe kheun, "Ngon soe neujak, pang?" "Ngon ngon." Ngon ngon geukheun-geukheun. Tiba-tiba geuwoe beuklam geupeugah ngon istri, ngon dara barô. What the fuck, man? Itulah lelaki, ya. Giliran man tanyoe ureueng inong meunan cit bangka, ureueng agam agak leumoh bacut peugah bak itanyoe pih ka. Rihing, ting rihing, ke lagèe ulèe kamèng teutet. Gitulah perempuan, teman-teman. Sebenarnya perempuan ini nggak perlu banyak basa-basi. Tingkat ngabari aja, kasih tahu aja, udah bahagia kali. Jadi lanjut cerita lom, teman-teman, kan. Geukheun gobnyan, "Ilong kan, kon kupajoh bu bak warong," geupeugah gobnyan. "Ilong na mantong tanyoe teungoh hana mangat badan. Hana kupajoh bu bak warong. Melainkan," kupeugah ilong lagèe nyan. "Seubab kan, na ngon ipreh inan bak keudè nyan. Ka keuh kujak keunan ilong," geupeugah gobnyan kan. Tidak kupercaya, tidak kupeduli. Alhasil, teman-teman, sampai inohan uroe hana kumagu-magu. Beuklam geukheun, "Oh man, ka deuk ku." "Hana deuk-deuk, abang. Neujak keudéh bak warong, neujak pajoh bu." Kuéh aju, pura-pura teungeut ku neu-eu. Nyoe padahai teungoh sakét ku. Ka keuh neujak racôn-racôn ngon bagah puléh. Kupeugah kèe lagèe nyoe teuk, bah ku-screenshot, ku-screenshot beuh. Ya gitulah, teman-teman, pertengkaran kan pertengkaran laén, teman-teman. Pertengkaran yang memang bikin perempuan. Oke, ya kita sambung lagi ceritanya, teman-teman. Yeh ka eu, teman-teman, geukheun adek. Semenjak kapan geukheun-geukheun adek? Semenjak kapan? Tidak pernah terjadi di hidup aku, 2017 aku menikah sampai detik ini, teman-teman, hantom kudeungoe geukheun-geukheun adek. Boh pajan an geukheun-geukheun adek, teman-teman. Cobalah kalian pikir, mai kèe galak aku sit watèe geukheun lagèe nyan, ka hana roh beungèh puléh kah? Oh lheueh nyan teuma, teman-teman. Oh, sampai nyoe hana kubeuet-beuet HP, bunoe geutelepon. Geu-video call lom. Cit hana kubeuet-beuet beungèh, ku beungèh kan. Pura-pura beungèh, ngon ahi beungèh bacut kan. Oh lheueh nyan geukheun bak lôn. Oh lheueh nyan kutanyong, "Peue na, darling?" "Hai, kali ka sôk bajèe?" "Peue na?" Wah, lôn lagèe ka, ku lagèe peue na. Ku ni apa ka ya? Ya bloe keudéh, weh kat nyan na ureueng peubloe keudéh. Maka kata, oh, kai cuk bu lagak materialistis bacut. Oh, hana bang. Oh, ka siap yo tinggai beurangkat. Kan aja deh leh. Terlepas dari apapun, teman-teman, ya. Bèk biasa. Okelah Kak Mesin, nak mending meunyoe geupeugah, "Nyoe teungoh hana mangat badan ku," geupeugah lagèe nyan kan. "Neupajoh bu, darling." Kon nyoe teungoh hana mangat badan, kadang cit na paih makanan hidéh keudéh. Nyan pih salah nyoe kon, meunyoe geupeugah lagèe nyan. Mah hana kuteupeu peugah, tapi teutap salah kon nyan. Teutap salah sebagai pajoh bu hidéh keudéh, kon geupajoh bu. Terlepas na geupajoh, hana geupajoh, pokok jih darling teutap salah. Oh lheueh nyan teuma, teman-teman. Saking palaknya aku, emosinya aku, man bunoe hana emosi deh. Kagak pakat jak, kagak pakat jak bloe keudéh, hana, hana beungèh puléh ka. Man nyoe berhubung ka deuk aku. Kalian tahu aku searching siapa? Kerang, Sate Kerang Khadijah. Saking palaknya aku, kuborong semuanya. Teman-teman, tu kalian bisa lihat sendiri. Wow. Aduh, teman-teman, Sate Kerang Khadijah apalagi ini. Tuh. Segera kalian datangi ke sana ya, ada 1001 macam menu, teman-teman. Baik itu minuman, segala macam makanan, ya Allah. Memang surganya makanan bak tempat Kerang Khadijah. Dumpu na, trok bak jengkol na. Kalian tahu rubung? Awak kah hana kateupeue rubung kan? Nyoe hai, teman-teman. Rubung itu bambu masih muda. Bambu muda, teman-teman. Itu namanya rubung. Ternyata di Kerang Khadijah juga ada rubung. Kok le menu hinan je kau. Gak bisa ku-review satu per satu, teman-teman. Tuh. Jengkol na, dumpu na, rubung. Pokok jih menu legend-nya itu rebung. Aku suka banget. Jadi buat kalian ya yang susah masak, mager, jak kabloe ju bak Kerang Khadijah.